ଯଦି ତତେ ବଲିଉଡ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ଯଦି ତତେ ସମ୍ମାନ ମିଳୁଛି, ତୁ ସେଠି କାହିଁକି ଯାଇକି ଲଢ଼ୁଛୁ? ଫିର ବି ମୁଁ ଜାଣିନି ମୋର ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରତି କ'ଣ ଭଲ ପାଇବା ରହିଛି, କ'ଣ ରହିଛି। ସେମାନଙ୍କ ମନା କଲା ପରେ ବି ସେମାନଙ୍କ ମୁହଁ ବନ୍ଦ କରିକି ଆଜି ମୁଁ ଆସିକି ଏଠି ଲଢ଼ୁଛି। ଆଉ ମୁଁ ପ୍ରଶାସନକୁ, ଏଇଟା ମୋର ଏକାର ଲଢ଼େଇ, ଏଠି ମୋତେ କେହି ଇନଫ୍ଲୁଏନ୍ସ କରିନାହାନ୍ତି। ନା ଏଇଟା ମୁଁ ପ୍ରଥାର ପ୍ରମୋସନାଲ କିଛି ଷ୍ଟଣ୍ଟ ନଉଛି, ନା ମୁଁ କିଛି ପଲିଟିକାଲ ଷ୍ଟଣ୍ଟ ନଉଛି, ନା କିଛି ମୁଁ ମିଡ଼ିଆ ଷ୍ଟଣ୍ଟ ନଉଛି। ଏଇଟା ମୋର ଇମୋସନାଲ ଆଉ ଫିଲିଂସ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ସେୟାର କରୁଛି। ମୁଁ ବାରମ୍ବାର କହୁଛି, ଆଉ ଓଡ଼ିଆ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିକୁ ନ୍ୟାୟ ମିଳି, ପ୍ରଶାସନ ଆମର କଥା ଶୁଣନ୍ତୁ। ମୁଁ ସବୁବେଳେ ୱିମେନ୍ ଏମ୍ପାୱାରମେଣ୍ଟ ପାଇଁ ଲଢ଼େଇ କରେ। ଆଉ ଏଥିପାଇଁ ମୁଁ ଆଜି ମୋର ଲଢ଼େଇ, ମୋର ସିନେମା ପ୍ରଥାର ଲଢ଼େଇ ମୁଁ ଲଢ଼ିବି। ଏର ଦାୟୀ କିଏ? ଏଥିରେ ଦାୟୀ ହେଲା, ଯେତେବେଳେ କାଲି ଯୋଉ ଏ ପୋଷ୍ଟର ଫଡ଼ାଫଡ଼ି ହେଲା, ସେତେବେଳେ ଯୋଉ ମନୋଜ ମିଶ୍ରଙ୍କର ଯୋଉ ସପୋର୍ଟରମାନେ, ସେମାନେ ସିଧା ମୋ ଫ୍ୟାମିଲି ମେମ୍ବର ସେଇ ଜିନିଷ କହୁଛନ୍ତି କି ସେମାନେ ଡାଇରେକ୍ଟ ସେମାନଙ୍କର ପରିଚୟ ସେମାନେ ମନୋଜ ମିଶ୍ର ଆଣ୍ଡ ତାଙ୍କ ସପୋର୍ଟର ବୋଲି ଧରୁଛନ୍ତି ନା। ତ ସେ ମନୋଜ ମିଶ୍ର ଦାଦାଙ୍କୁ ଆରେଷ୍ଟ କରାଯାଉ, ଆମ ଓଡ଼ିଆ ସିନେମାକୁ ନ୍ୟାୟ ମିଳୁ। ଯଦି ସେ ଗୋଟେ ଓଡ଼ିଆ, ସେ ଯଦି ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭାଇ ବୋଲି କହୁଛନ୍ତି, ମୁଇଁ ବି ଗୋଟେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବହେନ ଆଏ। ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ଠିଆ ହେବି, ମୁଇଁ ଠିଆ ହେବି। ଗୁଟେ ଆକ୍ଟର କେବେ ବି ନିଜର ରାଜ୍ୟକେ ଅଲଗା ନି କରେ, ଭାଗ ଭାଗ ନି କରେ। ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ବି ଗୁଟେ ପ୍ରଡ୍ୟୁସର ଆଏ। କାଲିକା ଆପଣମାନେ ମତେ ସପୋର୍ଟ କଲେ, ମୁଇଁ ଆଉ 10ଟା ସମ୍ବଲପୁରୀନେ କାଣା, ସବୁ ଲାଙ୍ଗୁଏଜନେ ଆମେ ସିନେମା ବନାମା, ଭଲ ଭଲ ସିନେମା ବନାମା। ମୁଇଁ ସେଥିଲାଗି ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଠିଆ ହେବି। ଆପଣ ଯଦି ସପୋର୍ଟ ନି କରବେ, ଏନ୍ତା କିଛି ଜିନିଷର ବି ଯଦି ସତ୍ୟ ସତ୍ୟ ନି ଜାନିକି ଲଢ଼େଇ କରବେ, ତାହେଲେ କେନ୍ତା ହେବା? ମନୋଜଙ୍କ ଗିରଫରେ ସବୁ ସମାଧାନ ହେଇଯିବ? ହଁ, ମୁଁ ଭାବୁଛି ଏଇ ଲଢ଼େଇ ଏଇଠି ଥମିବ। ଆଉ ମୁଁ ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ପ୍ରଶାସନ ସାଙ୍ଗରେ ମିଶିକି ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହେଁ। ମୁଁ କଲଚରାଲ ମିନିଷ୍ଟର, ଗଭର୍ଣ୍ଣର, ସିଏମଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ବସିକି ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି। ଆଉ ମୁଁ ସେମାନଙ୍କଠୁ ନ୍ୟାୟ ମାଗିବି। ଆଉ ଯାହା ବି ଅଛି, ଏଇ ଜିନିଷର ଶୀଘ୍ର ସମାଧାନ କରାଯାଉ। ପ୍ରଥା ସେତେ ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମୁଁ ସବୁ ଥିଏଟରରୁ ମୁଁ ନିଜେ ୱିଡ୍ର କରୁଛି, ଯେବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେମାନେ ନ କହିବେ, ଅଡିଏନ୍ସ ନ କହିବେ ପ୍ରଥା ସିନେମା ରିଲିଜ୍ କରାହଉ, ଆଉ ପ୍ରଶାସନ ନ କହିବ, ଆମେ ଗୋଟେ ଡେଟ୍ ଦଉଛୁ, ଆଉ ପ୍ରଥା ସିନେମା ଏଇ ଡେଟରେ ରିଲିଜ୍ ହବ। ଆଉ ଏଇଟା ଗୋଟେ ରୁଲ୍ ରହିବା ନିହାତି ଦରକାର ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିରେ। ଗୋଟେ ସିନେମାର କିଛି ଗୋଟେ ଆମର ଯେତେବେଳେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍, ଆମେ କାହା ପାଖକୁ ଯିବୁ? ମୁଁ ତ ପ୍ରଡ୍ୟୁସର ଆସୋସିଏସନରେ କାନ୍ଦୁଛି, ମୁଁ ଆସିକି ମିଡ଼ିଆ ସାମ୍ନାରେ କାନ୍ଦୁଛି। ଏଇଟା କ'ଣ ଠିକ୍? ମନୋଜ ମିଶ୍ରଙ୍କ ନାଁରେ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଏଫଆଇଆରଟି ଦେଇଥିଲେ, ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ଦେଇଥିଲେ, ଅନଲାଇନ୍ ହିଁ ଆପଣ ଏଫଆଇଆର ଦେଇଥିଲେ, କେମିତି କ'ଣ ଥିଲା? ତାକୁ ଆକ୍ସେପ୍ଟ କରିଥିଲେ ନା? ହଁ, ସେଇ ଜିନିଷଟା ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖେଇ ଦେଇଛି। ସେଇଟା ମୋତେ ଏସପିଙ୍କର, ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ଏସପିଙ୍କର, ପ୍ରଶାସନର ସପୋର୍ଟ ରହିଛି। ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ବହୁତ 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 ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି। ସେ ହିଁ ତାଙ୍କ ସାଇଡରୁ ଫୋନ୍ କରିକି ମୋତେ ସପୋର୍ଟ କରିଥିଲେ। ତ ସେଇଟା ମୁଁ ଦେଖେଇ ଦେବା ପାଇଁ ଚାହେଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ, ଯୋଉଟା ଆମର ଏଇଟା ଏଫଆଇଆର କପି।